فونے، پدا اے فون ءَ گوش داریں، پدا مئے سوال کنیں۔ السلام علیکم واجہ کریم شاہوانی صاحب۔ وعلیکم السلام واجہ محترم جاوید دوستی صاحب، تو وش ئے واجہ؟ طبیعت جوڑیں، ٹھیک ٹھاک ئے؟ طبیعت وش اِنت، شکر اِنت واجہ۔ مرچی شما چہ سیاست ءِ، ایشی بارے گپا، چیے گپا ئے؟ ما مثبت تھنکنگ گپا، تو واجہ پروگرام ءَ بچار کو، تاکہ وتی کمنٹس مارا دیے گو، نو ما پتہ ترا بگوش۔ واجہ پروگرام ما، پروگرام ما چاریں۔ ہاں۔ بلے شما مئے دوستیں، ما ٹیم کہ ما جانا کہ واجہ پی ٹی بولان ءَ گرگ ءَ نہ بیت۔ نیاگائیں، پی ٹی بولان نیاگائیں؟ ناں واجہ، آیگا نہ، نہ ہمارا گوشت گپ دیتا وہ۔ او منی پروڈیوسر گوشیت کہ تربتا چہ او پنجگور انو، تربتا چہ زیویں شکایتے اتکا چہ کہ پی ٹی بولان نیاگائیں او انو پنجگور ہم تو گپ اِنت۔ پی ٹی بولان واجہ آیگا نہ، تقریباً 2 ماہ لے جا آیگا نہ، نہ شپا نہ روچا۔ شما کیبل والا رابطہ بکنے، ایشی بنیادی سبب چی اِنت؟ کیبل والا ما نہ واجہ، ما ڈیسے، کیبل والا ادا من مانی کناں، باری ہست باری نہیں، ما ڈیسے جاتا، ہاں۔ وقت کرا چکرے نہ پی ٹی بولان شما آیگا نہیں۔ جی واجہ، مئے ٹاپک مثبت سوچ یا پازیٹیو تھنکنگ، احساس ذمہ واری اِنت کہ مئے معاشرے توکا ایشی کمی سک بازیں اور منفی سوچ اور ردیں سوچ یا حیال زیادہ ایں، غیر ذمہ داری ہم زیادہ ایں، تو اے بابت چیزے گوشے واجہ؟ جی ہاں، جی، سے گپا گزدار نا قومانی توکا مخلوق منفی سوچ کر توکا ایر کناں۔ نو قوم ودگ ودگ بیت، جنگ جدل بیت، نو حالات اگر زمین یا کا بیچارہ توکا خراب بنت، تو ہر چیز ءِ توکا مردم مثبت رول ءَ بچاری تو ہر چیز ءِ عمل جلدی بیت۔ جی، جی۔ مرچی باندا منفی سوچ ءَ چہ مردم کہ ہستاں، کردی پیلو کناں، ہمے خیال شر نہ اِنت۔ جی۔ اچھا، مثبت نیمگا مردم روت، مثبت رجحان نیمگا روت، تو الما شریں آؤٹ پٹ، شریں ریزلٹ کشیت۔ لیکن مرچی باندا منفی ہما اثرات زیادہ بوگا اَنت، تو چیشا چہ مردم ءَ را بچارے نہ بیت کہ ہما معاشرہ توکا سمجھ در دل گوا جنگا اِنت۔ تو بہرحال مثبت پہلو نیمگا بروت تو الما کامیاب بیت۔ لازم۔ مہربانی واجہ، تئی لک منت کریم شاہوانی، مہربانی، تو اچ پنجگور ءَ وتی ہیال درشان کتا، باز باز مہربانی۔ جی برمش، تو ترا سوال کتگا، مجلس جواب دے دی۔ احساس ذمہ واری واجہ مئے شمس کاکڑ سوال کتگا۔ وخت کم، مئے وخت اِنت تو من کوشش کناں کہ ون لائن ایجنڈا یا ون لائن میسج منی شمئے نیمگ ءَ ایش اِنت کہ خود آگاہی بعضے چیزاں بہتر کن۔ سماجی ذمہ داریانی تہا انسان بہتر بوت کن، سیاسی ذمہ داریانی تہا، گھریلو ذمہ داریانی تہا۔ اگاں ما ایشی ءَ را چو یک اوورآل پرسپیکٹیو یا یک بلاہیں دائرے یا یک بلاہیں فریم ءِ تہا سیل بکنانی، بچارانی۔ تو it all comes with خود آگاہی۔ ہاں۔ منا وتی تہین، انسان ء ذہن ء تہین کہ اس نا یک عمل، یک ہما عمل ء گوں آگاہی۔ ہاں۔ عمل، بیکاز ہما عمل ہی ایکسپیرینس جوڑ کن، ہما عمل ہی منا یک گسے تہ بہترین زاگے، یک ادارے تہ بہترین ٹیچرے، یک سیاسی پارٹی تہ یک بہترین ورکرے، یا یک پرائیویٹ سیکٹرے تہ یک سائیکالوجسٹے۔ تو it all comes with خود آگاہی کہ منا وتی ایکسپیرینس، وتی تہین ایکسپیرینس، وتی ڈنی ایکسپیرینس ان چے باخبر و آگاہ بیگی انت، آوانا ٹائم دیگی انت، ریکوائرڈ ٹائم۔ اما کہ ایولوشن ہے، آئی کہ ٹائم انت، بازین چیز، ما اے نیمگا چی کمی کہ بینت، آوانی بنیادی وجہ شاید، پاسیبلی ایش انت کہ ما وتی بہوکین عمل چی آگاہ نہ بین۔ بحیثیت ایولوشن ء تا اوار بہوکین ایک اسپیشیز ہے، ایک فرد ہے، ایک سماجی فرد ہے، ایک یونیورسٹی ہے، ٹیچر ہے یا ایک ادارہ یا ملازم ہے۔ تو بعض ان چیز ود ون، ریسنٹلی منی نظر ء چی یک چی گوستا لٹریچر انٹرنیٹ ء کہ fear of a better option۔ فوبو۔ تو انسان ہمینکس حد اسکان کمپلیکیٹڈ انت وتی تہین دنیا ء تا۔ ای واحد ان ہما ایکسپونینشل چینج ان، یا ایکسپونینشل چینج گوشے یا ای ٹیکنالوجی ریولوشن گوشے، ای ایکسپونینشل چینج یا جمپ کہ انسان تھرو آؤٹ پورے دنیا ء تا جتا، ایشی وتی کمپلیکیشنز انت۔ ہاں۔ Negative thinking in a routine دگہ چیزے، negative thinking for a long term دگہ چیزے، ہاں۔ ذمہ داری for the time being دگہ وڑیں چیزے۔ ہاں۔ نوں اے ڈیپینڈ کنت یک اسٹوڈنٹ وتی تہین، وتی ڈنین ذمہ داری یا وتی ہما ایکسپیرینسزانی بابت ء چون محسوس کنت یا چون فیل کنت۔ تو چیز بہتر بوت کننت with a little عمل، لیٹ سپوز من یک گپے بابت ء ہر جاگہ من کنین اسپیٹنگ، کہ ما توف کنن، when it's public، تو اے کس نے یک میسج پریویل کنت نا۔ انسان ء سائیکالوجی ہمے وڑ انت، اے میسج پریویل کنت۔ اور اگر تہ بغور مشاہدہ بکنے، یک بنیادی چیزے، اگر من خرابیں کارے کنین تو آئی تا من 100 مردم، 10 مردم، ہفت مردم، ہشت مردم گواہ جوڑ کنین کہ من خرابیں کارے کنگے تو۔ اگر من جوانیں کارے کنگے تو ہر انسان کوشش کنت کہ اندر اندر بھی کنتے۔ منی خیال ہے اسے الٹا کنگی کبھی۔ منا کہ اگر من جوانیں کارے کنین، اسی تا you need to involve مچ سراؤنڈنگ کہ بھئی من I am doing it، اور تئی بابت یہ چیزا محسوس کت تو۔ باز بنیادی بنیادی این چیز انت۔ من وتی جوڑ کنوکیں کچرا وت مچ کنین۔ ایشر تہ پبلکلی کنے، لیٹ سپوز دنیا بازیں مردم انت رونت کوہان تا، پلاسٹک ہم مچ کننت۔ حالانکہ انگسیں بلاہیں کوہ تا یا انگسیں بلاہیں میدان یا یک پلاسٹکے زورگ فرق کنے ات، لیکن اگر تو دور انسان بہترین دنیا ء مردم ہما بوتگن کہ دور سوچتگن۔ آئی تھاٹ ء تہا یک ایجے ماننت، ہر تھاٹ ء تہا، ہر عمل ء تہا یک ایجے ماننت۔ تو اگر ہما ایج ء من مروچی وتی آئندہ آتنوکیں 400 سال ء بابت ء تہا سوچ جنے تو you involve a age، یک ٹائم ء بابت ء ما گپ کنگا۔ بہترین مردم تو ہما بوتگنت کہ آوانی دور پام بوتگنت۔ دور پام بیگ، باز دور سوچگ، جامع انداز ء سوچگ باز فرق کاری۔ جی، جی، باز جوان۔ It brings change. باز جوان۔ جی شرف دار، چونکہ مئے سرحال و بیس تران بوگا ہیں پازیٹیو تھنکنگ کے حوالہ، تو نیگیٹو تھنکنگ کے نقصانات بھی ہستن گو۔ و دومی ایشیں کہ دنیا توکا یک چیزیں عادت ہے، یک ہیبیچول بوگ، یک کارے تو کنے، یک بدی کنے، ترا مزاق یا ترا وش بھی روچ کنے، انچو کہ شریں کارے کنے، ترا شریں کارا، اچھا، عادت جوڑ بیت۔ تو ہمے خاطرا انچیں معاملات ہستن کہ ترا کنگیاں اے بنیادا کہ تئی عادت توکا اوار بہ انگوں، تئی کردار توکا گون بہ انگوں۔ اگن تو رداں باں، ردی حساب تئی اوار بنگوں، اگر بدیں چیزاں تو بدے حساب گون انگوں، اے ترا پدا لانگ ٹرم ء دراجیں مدت ء نقصان دات کناں۔ وچی وتی اثرات ہم استنگوں۔ تو اے بابت مارا فکر کنگی کہ اصل ایشی کہ قانون و رہبند ریاستانی نیمگا باں کہ آہانی سرا سختی بیت، پرچہ دنیا توکا انسان عیش لوٹی، انسان آرام پرست ہیں، انسانا بے پرواہی دوست بیت، انسان آزادی دوست بیت۔ تو اے ذمہ داری ریاستی ادارہانی بوت کنن کہ ہم انچیں رہبند و انچیں قانون بٹیناں کہ مردماں مجبور بکناں۔ پدا یک عادتے جوڑ بیت، عادتے جوڑ بیت، آ بغیر قانون یا بغیر قانون دے ترسا آ کارا کناں۔ آ دنیا توکا ہمے وڑ بوتا، ہمے وڑے، مے وڑے انسان ہیں۔ بلے آودا ریاستی قانون ہمچو سخت بوتا کہ آہاں وتی عادتاں توکا ہمے جوانیں چیز، جوانیں حیال، جوانیں پکر آورتا۔ نو مئے کرا بے رہبندی ء بنیادی سبب یکے ہمیشی کہ مئے کرا قانون رہبند چہ برزی سطح ہم نیست انت۔ تو انوں مردمانی عادت ہم جوڑ نہ بی۔ نو فردی طورا یکے ذمہ دار بی، بلے آئی ذمہ داری آ وڑا بوت نہ کن۔ اگر بنیادی ما سبب بچاریں تو ایشی بابت ء لازم مارا فکر کنگی کہ ایشی راہ و دری ہمے وڑ پچ بی۔ ہمے وڑا ما پازیٹیو تھنکنگ یا احساس ذمہ واری حوالہ بازیں گپ پہ جا، نو ما اے زانا لوٹیں کہ بدیں یا منفی سوچ ء نقصان چے بوت کناں و غیر ذمہ داری یا احساس ذمہ واری یا ذمہ داری نبوک، مارشت ندارک، ایشی بدیں اثر یا بدیں نقصان چے بوت کناں، بد چے بوت کناں، اے بابت ء شرف دار سرپدی بدے۔ بالکل سر، اے باز ضروری ہیں۔ اے یک گوشم پکچر ہے، یک سائیڈ اگر ترا گندے گڑا ترا پورا معلومات آئی ہے نا، اسی طرح دومی نیمگ ء گندگ ضروری ہیں۔ تو نیگیٹو سوچ سر، اگہ انسان آن باز دیما و شتہ اے معاشرہ تا، اے دنیا ہے، تو انسان آن باز پشتا و شتہ۔ انسان آن تا بازیں ہمیں وڑیں چیز ہستاں کہ تم 200 سال پشتا برات آوانا یک میار سمجھتے۔ امروچی باندا آئی یک کامن ایک کلچر جوڑ بوتگا۔ اما سر اگہ وتی چے اب چاراں، زمین اب چاراں، ایشی چنکا اما انسان نقصان کرتا۔ وتی جندے لالچ آترا، وتی ہما لاپ ء پر کنگ ء یا ہما تہ عیاشی ء گپا گرتگ کہ مردم عیاش پرست آں، وتی ہما عیاش پرستی ء پورا کنگ ء ہاترا ہما درختانا کاٹا کناں، ہما جانورانا جناں۔ اے چائنا دے نوکیں کلچر سر ہمیں کہ جانورانی آتیانی گینڈانی کہ چے دانانا وراں۔ تو اے یک ہما عیاش پرستی ہیں، یک چیز ہستیں، لیکن اے مچ سر ہمیں وجہ آیگاں کہ اما وتی سوچے تا ہما وڑیں چیز نہ کارن کہ اما اگہ وتی ذاتے خیال کنن تو اما وتی کرے آس پاس خیالا ہو کنگی ہیں۔ تو اے وڑیں نیگیٹو سوچ صرف ادا سر نہ بوتا، اگہ تہ ہسٹری تہ بچارے تو تی ہٹلر ہے ہمیشہ، اما نازی یک ہمیں وڑیں قوم آ کہ اما شمچ برادار یا مچ صحیح آ، دومی کہ ہستاں اگہ چاہے انگریز آ چاہے افریقن آ، اے یک دگہ قوم آ، ایش اما کمتر آ۔ تو اے وڑیں سوچان انکس ٹوئیں دنیا تھا ورلڈ وار ٹو تھی سٹارٹ بو، شاہی پشتا اگہ ورلڈ وار ون ہوتا بچارے تو انسانانی باز ٹوئیں ٹوئیں لاس بوتگ ہمیں نیگیٹو تھنکنگ آنے تھا۔ مروچی باندا اسرائیل و فلسطین ء تہ ہر چیزے کہ چلگ ء انت۔ اسرائیلی سوچ ء جنگ کہ ہما شہ عرب آنا جوانیں مردم آں۔ اگاں عرب ء گوں من ء اے گپاں نہ ٹہی کہ یہودی ازم ء تھا کہ ہمیں کہ زائونسٹ کنگ ء اودا یا اسرائیل ء بیگ ء، تو آوانی ہر چیزے کہ آ کنگ ء اگاں فلسطینی آرا غلط ء گوشن گڑا آ غلط مردم آں۔ تو اے وڑیں چیزیں بازیں سوچ ہستاں کہ ہما انسانانی تھا ہستاں اور آوانی غلط ہمیں بیگ ء کہ سر یا تو زمین ہمیں نقصان ہے ڈائریکٹ، دومی ہمیں انسانانی تھا تہ گندگ ء کہ انسان انسان نقصان دیگ ء۔ سیمی اما کہ ہمیں کہ منی براس گوشت پنچ پئی کہ 400، 500 سال دیما اگاں ما سوچ اپ جنا۔ اگاں ما لانگ ویژن سوچ اپ جنا، آ وڑیں اما لوٹاں کہ اے زمین 400، 4000 سال، 4 لکھ سال دیما بروت، تو اما اے وڑیں چیزاں کوشش کنا کہ کم کنا۔ لیکن اگاں اما اے سوچ ہستیں کہ 40 سال پد زندگی ہلاس بیگی، گڑا تو اما ہمیں ہوتی نیگیٹو تھنکنگ ان پروسیس آنا چلائیں، ہم تو زمین ہمارا چلائیں۔ شاہی پد 4000 سال پد تو زمین ہے، اے وس نہ بھی نا۔ اما مجھے شی چیزاں کنزیوم کنگا تو ایشی آخر یک بیچارہ وس سر بھی کہ شاہی پد دیما زمین نہ رو۔ تو ایشی صرف اے تو سر ما معاشرے سرا گپ کو کہ اے وڑیں غلطیں اثرات است بہ انسان ذات سرا سر باز ایشی ٹوئیں اثر بہ۔ تو والد صاحب یک ٹوئیں چے ہستیں کہ ہمارا لیکچر دنت یا ہم گنا ہما گپ کن۔ گوشی ہرا ہما مردم کہ آئی سوچ مثبت نہ بھی آئی ورگ تھا، آئی ورگ و چرگ ہمیں گوشنت ایشی تھا، آئی فیس ہے تھا، اے مچ ترا معلوم بہ کہ اے مردم ہے دماغ تھا اے وڑیں جوانیں سوچ اے ٹائم نہ چلگا۔ اگاں آئی سوچ پازیٹیو بوتاں تو آئی تہ گندہ یک کانفیڈنس ہے، یک وشی ہے، یک آئی زبان تھا، لہجہ تھا، ہر چیز ترا یک وشی ہے نزدیک ابھی۔ تا آئی کرا نندہ تی کانفیڈنس جوان ابھی چست ابھی۔ یک اگن مردم کی نیگیٹو سوچ ہے تا روگ ہے تا گناہی نزدیک کا نشتہ ہے، ترا آٹومیٹکلی آئی وائب زوری اور تا نیگیٹو فیل کنے۔ تو اے بازیں ہمیں وڑیں چیز ہستاں کہ اما چے کنن تے شاوانا در کنن شوتی، لیکن ہمارا معلومات نہ، شاید ہمیں ایجوکیشن و سائنس اودا سر نہ بوتا کہ ہمیں وڑیں چیز جانتا نے دے بوانا۔ تو اے ہستاں کہ اما سر نیگیٹو سوچ ہے، اگر کوشش کنن کہ شوتی ذاتا ہر چنکس پاسبل بیگ کا آوانا در بکنن تاکہ اما اوتی زندہ سرا، اوتی معاشرہ و دنیا سرا نیگیٹو اثرات کم از کم کم بہ بیاں، اگاں ما پازیٹیو دئیگ نہ کناں۔ جی، باز جوان۔ جی، شرف دارک گپ مجلس بوگا ایں، پازیٹیو تھنکنگ و احساس ذمہ واری۔ لازم ہے کہ اے یک جوانیں گپے جتی کہ کسے تو اگر شری کو تو نہ کنے اور بدی مکن۔ اے جوانیں چیزے کہ بعض مردم دنیا واسطہ نیکی کو تو نہ کن، بلے بدی بادے مکن۔ اگر نیکی گنجائش ای کرن نہیں، اول وشو نیکی بکن، جوانی بکن۔ اگر جوانی و نیکی کنگے گنجائش طاقت نہیں، یا آ احساس نہیں، گڑا بدی انسان بدل دنیا واسطہ مکن، پرچہ کہ بدی اثرات مذہبی طور ہوں آئی نقصان و سزا و جزا ہستاں، و زندگی توکا ہم آئی اثرات آئی جند سرا بوت کناں۔ بلوچی آئی بتلے ہستیں ہوں کہ لوئی گرم بھی آ وتی لنٹاں وت سوچیت، مطلب چیزی کہ جذباتی بھی تو آئی اثرات انسان جندہ رہا۔ ہموڑا اگر نیگیٹیوٹی کے بھی یا بدیں خیال باں تو آئی اثرات اول آئی جندہ رساں کہ آ وت توکا کلو چنگا کہ جوشگا انت یا توکا پریشان ہیں، ڈسٹرب ہیں، چونکہ گپ بوگا کہ یہ چہرے توکا ڈپریشن ظاہر بوگا ہیں، توکا گلٹی محسوس کنگا ہیں، آئی حملان توکا بازیں تضاد و فرق گندگ بوگا ہیں۔ تو لازم آئی اولی نقصان و جندہ بھی، دومی معاشرہ و یہ چپ و چاگردہ بھی۔ تو میں مقصد یہ نہیں کہ ما واز و نصیحت کنگا ہیں، بل ما یک سوال چس کتا کہ انگا بعد ما فکر بکنیں و وتی کردار بابتا یا وتی چپ و چاگرد مردم کہ تی زندگی گوں آہن تعلق است، آہن رویہ ان سرا، خاص کر چکانی زہگانی کہ انوگی نوجوان، انوگی دور آ کہ مختلفیں بدی سورسز یا بدی وسیلہ باز ہیں، سوشل میڈیا بہ بی یا یوٹیوب ہے غلطیں ویڈیو بہ باں یا دگے بازیں خرابی ہستا، منشیات بہ بی یا بدکاری بہ بی۔ تو این حوالہ ما وتی جندا چہ بعد چکاں چون چہ ردیں چیزا داشتو کنیں، تاکہ اے سوال کنگ کہ مقصد ہمیشیں، ما اے گپا نہ گوشیں کہ مئے جند پرفیکٹ ہیں یا ما مکملیں گپا ہیں، مئے توکا ہچ نزوری نیستیں۔ بلے ما وتی کوشش ءَ کنیں کہ ردی ءَ رد بگوشیں و شر ءَ شر بگوشیں۔ اے عادت اولی ذمہ داری منی ہمے بی، پدا تو آئی ءَ دور کنگ ءِ نیمگ ءَ تو روئے۔ جی برمش، چونکہ تو ہوں وتی ہیالاں درشان بکن کہ نیگیٹو سوچ فکر بہ بی یا غیر ذمہ داری بہ بی، احساس ذمہ واری نہ بوگ، مئے معاشرہ ءِ توکا اے دوئینانی پرسنٹیج سک باز ایں۔ مئے چاگرد ءِ توکا تو چے گوشے، ایشی نقصان فرد ءَ یا فیملی ءَ یا علاقہ ءَ، قوم ءَ چے وڑیں بوت کناں تاکہ مہلوک سرپدی بداراں، وترا اے نیمگ ءَ دور بداراں؟ جی۔ سر، وتی کمیاں گوں کمفرٹیبل بیگ مثبت سوچ کریئیٹ کنت و منفی سوچ ءَ دور کنت۔ انسان وتی کمیاں گوں، سائیکولوجیکل کمیاں گوں، سوشل، بہ منیت۔ بالکل۔ وتی فرد ءِ کمیاں گوں، سائیکولوجیکل کمیاں گوں، سماجی کمیاں، ہر چیزے کہ انسان ءِ کمیاں، آوان وتی تہا آئرا اکنالج کنگی کبھی، ایکسپٹ کنگی کبھی۔ اگاں ما آئرا قبول نہ کناں تو ما آئرا دبائیناں۔ جی۔ و ہر دبائینوکیں چیز پدا خطرناک بوت۔ آ پدا تہا ناسور جوڑ بی و زہر کریئیٹ کن۔ جی۔ ہمائی نتیجہ ءَ تو منی تئی معاشرہ ءَ مختلف سماجی پرابلم چہ بیماری استاں، ہر وڑیں قسم ءَ مئے کہ ما ہما چیز کہ مارا سماجی طور ءَ یا اجتماعی طور ءَ کمزور کنان انت، آئی بنیادی شاید یک ریزنے، ایش بوت کنت کہ ما وتی کمیاں وتی تہا قبول کنگ ءِ ہمت نہ داراں۔ جی۔ بوت کنت ڈن ءَ کنانے، لیکن وتی تہا وتی کمیاں قبول کنگ ءِ ہمت کہ نہ داراں، گڑا پدا ما آئرا دبائیناں، دبائیناں، نی گڑا پدا ناسور جوڑ بوت کن۔ و ظاہر انسان یک نہ یک جاگہ وترا اظہار کن، وڑ نہ وڑے۔ ہر جاگہ کہ ما وتی اظہار کنین، اگاں غلطیں سورس ءِ تحت، غلطیں راہ ءِ تحت، تو شاہی وجہ منی چپ و چاگرد ءَ مسائل کریئیٹ بی، مسائل کریئیٹ بی، کرائم کریئیٹ بی۔ جرم پیدا بی، جرم پیدا بی تو ظاہر انت سسٹم۔ یک دگہ گپے ما اے بگوشیں کہ ریاستی ذمہ داری است انت۔ ریاست تانا، بہترین ریاست تانا ما 49% شاید تئی ریاست کار کن، 51% شہری ذمہ داری ہے۔ پرچے کہ اگر ڈیموکریٹک سسٹم ہے تو منا بحیثیت فرد وتی ذمہ داری پو بیگی، گڑا یہ کس نے پریویل کن دیمارو، مچا نہ کس نے انکمپاس کن۔ ہر مردم ءِ دائرہ ءِ تکاری۔ تو ہر چیز ءَ مئے تہا کمی بی، ما گوشاں کہ ریاست اے چیز ءَ انفورس بکن۔ ریاست چیزاں انفورس کن، خراب ایں، ریاست نہ کنتی و خراب ایں۔ نہ، ما اے بحیثیت گپ ءَ تو برمش ما اتفاق نہ کن، بچا یک جاگہ قانون من تصارف کہ انسان، بنی آدم، مطلب، پہ دیم نہ ورے کہ وقت کم ایں، انسان عیش لوٹی، انسان آرام پرستی لوٹی، آزادی لوٹی، انسان بے رہبندی لوٹی، اے مزاق کہتے ہیں۔ آزادی قبول، آزادی وش بی، آ قانون ءِ توکا، دائرہ ءِ توکا آہگ آئی ءَ تکلیف رسی۔ تو لازم لہتیں چیز ہمودا چہ رسی، پدا تئی لہتیں چیز تئی عادت و رویہ جوڑ بی۔ جی۔ سر، آئی اگری۔ تو یک مئے استاد ئے، لیکن ما اختلاف نہ داریں، ما یہ گوشیں کہ نہ، اختلاف دارگ شر چیزے، من ما اختلاف شر کہ آزادی کہ ما، منی، ما کی بنیادی انفرادی آزادی، قانون آئرا مارا انفورس کن کہ تو انفورس کن، پدا عادت جوڑ باں۔ انفورس بوگا چی بعد عادت و رویہ چو جوڑ باں۔ منی وتی خیال ہے یہ بابت۔ بہرحال قانون انفورس کرت کن ہما صورت کنتے کہ ما اے بزاناں کہ قانون است۔ است۔ ما قانون و منگ و ہما کہ چی بی بی نا کہ قانون وقت کہ است، گڑا ما وتی سماجی و سیاسی و ہما کہ جیوگرافک منی ضروریاتاں لوٹاں آوان ما پورا بکنیں۔ سر، منی ون لائن ایجنڈا ایشیں کہ خود آگاہی۔ خود آگاہی۔ خود آگاہی۔ باز مہربانی، مئے وہد لوٹی، ما گیشیں جست بکنیں، مارا پروڈیوسر گوشگا۔ بالاچ جان، تئی لک منت کہ شما آتکے دیوانا۔ باز برادر کو، بازیں جست شمئے ذہن ءِ توکا استیں یا گپے استیں۔ برمش، تئی لک منت، مہربانی۔ جی شرف دارا، چونکہ مئے موضوع، سرحال یا کوشش یا ما یک سوال چست کو، ہمے مقصد اے نہ کہ ما دگہ پدا ما گپ جنیں کہ واعظ و نصیحت نہیں کہ ما پرفیکٹ ہیں اور شما پرفیکٹ بے، بلکہ ایک سوال ہے کہ انہیں مارا فکر کنگی۔ و اے معاملات ہستاں کہ ما قانون ءِ رحمت ءِ بنیاد ءَ گپ ءَ جنیں کہ قانون ترا تئی والا ترا مجبور کن و پدا تئی عادت رویہ جوڑ بان۔ یورپ میں کہ آودا قانون ءِ بالادستی استیں، من نوشاں پرفیکٹ ہیں، 100% نیستیں، بل چما چہ باز دیما۔ تو آودا انچیں قانون است